Biasima. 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 Maŋbii boboto efɔ. Akɛ agoo. Agoo nɛnɛmɛi. Agoo nanamɛi. Wɔsɛinɔtalɔ ni ji wɔ chairman, President of the Prampram Traditional Area, wɔ nɛnɛ Tɛtɛ Waka the third, nyɛtsu nɔ ee. Nyɛtsu nɔ, nyɛtsu nɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, mibɛ tsɔko wiemɔ, shi kɔbɔ ni yɔɔ fɔ, akɛ shi nyɛmɛi enyɔ kpe, yɛ nɛkɛ shitamɔ, ni wɔfee ekome, ni wɔŋkwɛ ni wɔto maŋ, ni wɔmaŋ jia gbɛjianɔ. Dani ŋkɔ akɛ shi Ga ekomefeemɔ ehiaa wɔ jogbaŋŋ. Wɔnyɛ ha ni wɔkwɛa nakai nɔ. Shi dani mashi biɛ nɛɛ, GaDangme afi momo ee. Kpaanyɔ anina wɔ. Wɔye kpo, wɔye kpo ena. Alɔnte diŋ ko akafite wɔsumɔlɔi, wɔkɛ wɔsumɔlɔi ateŋ. Wɔje bu a, wɔje nu. Kɛ wɔye eko wɔnu ɛ, wɔkojia nɔ. Shi ajɔ ni mlɛ akwɛ aha wɔ fɛɛ. Wɔkpaaji ni wɔŋgbla afi nɛɛ fɛɛ abashɛ wɔdidɔŋ naa. Wɔdidɔŋ naa ayɛ. Wala wɔfɔ. Atswa akpe wɔnɔ akahi mli. Ekomefeemɔ mumɔ ni nɛnɛ Waka, Tɛtɛ Waka, kɛba Prampram maŋ nɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔfɛɛ wɔŋshi lɛ kɔŋ, wɔŋha lɛ ayekoo. Tswa lɛ omanye aba.